एक नो बोला, "अरे कतिये डूब गया, दुनिया चांद पर जा ली।" नाड़ सी ठाके नो बोला, "ठेका भी जा लिया के?" नो बोला, "ठेका तो आड़े।" "फेर मन्ने चांद की बेबे गोड़ रखी, मैं डाल रहा हूँ।" तब रागनियां पर जाओ ना तो। हाँ। अर न्यू तो के मानना है, माणस मड़ा मड़ा सोड़ो काढ़ के देखे जा है। वा एक छोरी ब्याही गई अर ब्याह पाछे जब वा घाल दी, 10-15 के दिन जब होगे, आपणे घर आळा गैल जिद ला री के जब मैं मेरे बाबू नै घाली, तेरा सिर पुचकारा अर 10,000 रुपये देगे, तेरे कान में किमे बात बताई थी, के बताई थी? नो बोला, राहण दे, किमे बात ना थी। जिद्दी करगी के मेरे बाबू जब मैं घाली तेरी गेल्या, सिर पुचकार के 10,000 रुपये देगे, तेरे कान में किमे बात बताई थी, वा बता दे। नो बोला, "वो तो न्यू कह था, रुपये तो बेटा चाहे और ले ले, पर या उल्टी म्हारे नहीं आणी चाहिए।" ये बीमारी नोड़े रखी है। तो भाई, इतने या रागनी रंगकाट की चाला, तो इतने सौदा, हाँ, इतने दाब दियो भाई। हाँ, ब्याह में बर्फ ने भी बोरी में राखा रे, तूड़ी आला में गेरे। हाँ, एक बड़ा स्याणा था, हेयर ड्रेसर बड़ा स्याणा था। अर को जाड़ दांत टूट्या होड़ बूढ़ा आ ज्या, वो गला फूत बैठ ज्या, और डाढ़ी बनाण खातर एक काठ की गोळी ले रया। वो उसके मुंह में दे दे, न्यू कह दे, "जीभ ला ले।" वा उरा ना ज्या, उरला कान्नी डाढ़ी बना दे। फेर उसने न्यू कह, "ईब न्यून दे ले।" फेर न्यून की बना दे। और डाढ़ी बनवाए पाछे न्यू बोला, "रे मलंग, या गोळी जे भीतर चली जा तो भाई?" नो बोला, "भीतर चली जा, तू भी औरां ढाल धो के दे जाइए, पर फोन दे जाइए, ये छूट है।" सुणियो भाई, यो भाई सुरेश कहता, "रिश्ते ना होंदे, रिश्ते बणे तो हैं, पर जीभ कटवा के बणे हैं।" एक आधा बिचौला भी काम नै बिगाड़ दे है। एक छोरा घणा सुथरा, कई किल्ले जमीन आवे, बाबू घूंट मारे, अर वो बिचौले कै चढ़ ग्या नजर में। नो बोला, "रे, ले राजेश नै ब्याहवा दूं।" नो बोला, "ब्याहवा दे।" बोला, "चाल, फेर चाल लेंगे।" ओ ले ग्या, राह में घूंट मरवा ली। इब छोरी काळी थी, अर जबान का सौदा था माणसां का। आजकल तो जब बस सामान न्यून ते न्यून तितर बितर हो जाए। और वो सिरपा धरवा दिया, सिरपा धरवा दिया, रिस्ता पक्का। बरात चली गई, और वो फेर्यां खातर पंडित जी ने दोनों लड़का लड़की बैठाए, और उस लड़की के हाथ उस धोले धोले लत्ता में तै काढ़े। वो कुणबा का माणस जो भी उस हाथ नै देखे, ओए माथा मसल अर उठ के चाल पड़े। कुणबा के को आठ सात माणस उठ के फेर्यां पर तै बाहर लिकड़ गए। एक दारू पिए खड़्या, बरात में आ रया था। नो बोला, "रे सरीचंद, क्यों, कड़े जाओ हो?" नो बोला, "अड़े फेर्यां पर गर्मी लागे, हम तो चौपाड़ में जां हैं।" नो बोला, "गर्मी काल नै थारे घरां